ལགས་སོ། ཡུལ་མོ་གི་ཆེས་ལོབས་ས་གི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་ནང་ལ་ཕེབས་གནང་མཁན་གྱི་གཉེན་ཚན་ཉ་བ་ཐམས་ཅད་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་མེ་དེ་ཞུ་ཡེ་ལ། ཨོ་ལེ་དེ་ཐོག་མ་གི་བི་ཌི་ཡོ་དེ་ནང་ལ་ཅི་ལོབས་ཀྱོག་མ་སི་མ་ན་ཨོ་རང་དེ་ཡ་གསལ་བྱེད་ 30། གསལ་བྱེད་ 30 དེ་ལོབས་ཟིན་ཀྱོག་ཨིན་པ། ཨོ་ལེ་གསལ་བྱེད་ 30 དེ་ལ་ 30 ཀོན་སོ་ནན་མ་བ་ཨིན་ཇི་གི་ཚིག་ལ། ཨོ་ལེ་ད་དེ་གསལ་བྱེད་ 30 དེ་ཨོ་ལེ་ད་ལོབས་ཟིན་ཀོ་རང་ཨོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཅི་འོང་གི་མ་ན་དབྱངས་བཞི་མེ་དེ་འོང་གོ་བ། དབྱངས་བཞི། ཨོ་ལེ་དབྱངས་བཞི་དེ་ལ་ཨིན་ཇི་གི་ཚིག་དེ་གི་ཅི་མ་སི་མ་ན་ four vowels མ་ན་ལེ་དབྱངས་བཞི་ལ། ཨོ་ལེ་ད་དབྱངས་བཞི་དེ་དང་ཤོས་དེ་ཅི་ཟེར་མ་ན་དེ་ཨིན་པ། གི་གུ་མ་ན་ལེ། ག་གི་གུ་གི། ག་ཞབས་ཀྱུ་གུ། གི་གུ་མ་ཨིན། ཨོ་ལེ་ད་དེའི་སྟེང་དེ་ལ་ཅི་མ་སི་མ་ན་ཞབས་ཀྱུ་མ་ན་ལེ། ཞ་བ་ས་ཞབས། ཀ་ཡ་བཏགས་ཀྱ་ཞབས་ཀྱུ་ཀྱུ། ཞབས་ཀྱུ། ཞབས་ཀྱུ་མ་ཨིན། ཨོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཅི་མ་སི་མ་ན་འགྲེང་བུ་མ་ན་ལེ། འ་འོག་ག་ར་བཏགས་འགྲ། འགྲེང་བུ་འགྲེ་ང་འགྲེང་། པ་ན་རོ་པོ། འགྲེང་བུ། ཨོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཅི་མ་སི་མ་ན་ན་རོ་མ་ན་ལེ། ན་ར་ན་རོ་རོ། ན་རོ། ན་རོ། ཨོ་ལེ་དེ་བཞི་དེ་ལ་ཨོ་ལེ་དབྱངས་བཞི་མ་བ། གི་གུ། ཞབས་ཀྱུ། འགྲེང་བུ། ན་རོ། ཨོ་ལེ་དེ་དབྱངས་བཞི་དེ་ཨོ་རང་གི་ངོ་ཤེས་ཟིན་པར་བེ་ཏེ་ཨོ་ལེ་དེ་ཅི་བེ་ཀོ་ཨིན་མ་སི་མ་ན་ཨོ་ལེ་ད་གསལ་བྱེད་ 30 མཉམ་དུ་སྦྱར་ཏེ་བྲ་ཀོ་ཨིན་པ། ཨོ་ལེ་ད་གསལ་བྱེད་ 30 མ་དེ་དང་ཤོས་དེ་ཀ་ཨིན་པ། ཨོ་ལེ་དང་པོ་དེ་ལ་ཀ་ལ་གི་གུ་ཞབས་ཀྱུ་འགྲེང་བུ་ན་རོ་དུ་ཁ་ལ་ཨོ་ལེ་ག་ང་། ཨོ་ད་དེ་ལ་མོ་རེ་རིམ་པ་བེ་ཟིན་པར་བེ་ཏེ་འགྲོ་ཀོ་ཨིན་པ། ཨོ་ལེ་གསལ་བྱེད་ 30 ས་མ། ཨོ་ལེ་དེ་ལ་བར་ཐོང་ཡེ་དེ་ཛ་མ་ལ་རང་དབྱངས་བཞི་སྦྱར་ཟིན་པར་བེ་ཏེ་ཨོ་ལེ་ད་ཨོ་རང་གི་བྲ་སྟངས་ལེ་མོ་མ་ན་ཡང་ཛ་མ་རང་ཡག་པོ་བེ་ཏེ་བྲ་ཀོ་ཨིན་པ། ཨོ་ལེ་ན་རེ་ཨོ་རང་རེ་རེ་བེ་ཏེ་བྲ་རོ་ཨིན། ཨོ་ལེ་དང་ཤོས་དེ་ཀ་ཨིན་པ། ཀ་གི་གུ་ཀི། ཀ་ཞབས་ཀྱུ་ཀུ། ཀ་འགྲེང་བུ་ཀེ། ཀ་ན་རོ་ཀོ། ཁ་གི་གུ་ཁི། ཁ་ཞབས་ཀྱུ་ཁུ། ཁ་འགྲེང་བུ་ཁེ། ཁ་ན་རོ་ཁོ། ག་གི་གུ་གི། ག་ཞབས་ཀྱུ་གུ། ག་འགྲེང་བུ་གེ། ག་ན་རོ་གོ། ག་ན་རོ་གོ། ང་གི་གུ་ངི། ང་ཞབས་ཀྱུ་ངུ། ང་འགྲེང་བུ་ངེ། ང་ན་རོ་ངོ། ཅ་གི་གུ་ཅི། ཅ་ཞབས་ཀྱུ་ཅུ། ཅ་འགྲེང་བུ་ཅེ། ཅ་ན་རོ་ཅོ། ཆ་གི་གུ་ཆི། ཆ་ཞབས་ཀྱུ་ཆུ། ཆ་འགྲེང་བུ་ཆེ། ཆ་ན་རོ་ཆོ། ཇ་གི་གུ་ཇི། ཇ་ཞབས་ཀྱུ་ཇུ། ཇ་འགྲེང་བུ་ཇེ། ཇ་ན་རོ་ཇོ། ཉ་གི་གུ་ཉི། ཉ་ཞབས་ཀྱུ་ཉུ། ཉ་འགྲེང་བུ་ཉེ། ཉ་ན་རོ་ཉོ། ཏ་གི་གུ་ཏི། ཏ་ཞབས་ཀྱུ་ཏུ། ཏ་འགྲེང་བུ་ཏེ། ཏ་ན་རོ་ཏོ། ཐ་གི་གུ་ཐི། ཐ་ཞབས་ཀྱུ་ཐུ། ཐ་འགྲེང་བུ་ཐེ། ཐ་ན་རོ་ཐོ། ད་གི་གུ་དི། ད་ཞབས་ཀྱུ་དུ། ད་འགྲེང་བུ་དེ། ད་ན་རོ་དོ། ན་གི་གུ་ནི། ན་ཞབས་ཀྱུ་ནུ། ན་འགྲེང་བུ་ནེ། ན་ན་རོ་ནོ། པ་གི་གུ་པི། པ་ཞབས་ཀྱུ་པུ། པ་འགྲེང་བུ་པེ། པ་ན་རོ་པོ། ཕ་གི་གུ་ཕི། ཕ་ཞབས་ཀྱུ་ཕུ། ཕ་འགྲེང་བུ་ཕེ། ཕ་ན་རོ་ཕོ། བ་གི་གུ་བི། བ་ཞབས་ཀྱུ་བུ། བ་འགྲེང་བུ་བེ། བ་ན་རོ་བོ། མ་གི་གུ་མི། མ་ཞབས་ཀྱུ་མུ། མ་འགྲེང་བུ་མེ། མ་ན་རོ་མོ། ཙ་གི་གུ་ཙི། ཙ་ཞབས་ཀྱུ་ཙུ། ཙ་འགྲེང་བུ་ཙེ། ཙ་ན་རོ་ཙོ། ཚ་གི་གུ་ཚི། ཚ་ཞབས་ཀྱུ་ཚུ། ཚ་འགྲེང་བུ་ཚེ། ཚ་ན་རོ་ཚོ། ཛ་གི་གུ་ཛི། ཛ་ཞབས་ཀྱུ་ཛུ། ཛ་འགྲེང་བུ་ཛེ། ཛ་ན་རོ་ཛོ། ཝ་གི་གུ་ཝི། ཝ་ཞབས་ཀྱུ་ཝུ། ཝ་འགྲེང་བུ་ཝེ། ཝ་ན་རོ་ཝོ། ཞ་གི་གུ་ཞི། ཞ་ཞབས་ཀྱུ་ཞུ། ཞ་འགྲེང་བུ་ཞེ། ཞ་ན་རོ་ཞོ། ཟ་གི་གུ་ཟི། ཟ་ཞབས་ཀྱུ་ཟུ། ཟ་འགྲེང་བུ་ཟེ། ཟ་ན་རོ་ཟོ། འ་གི་གུ་འི། འ་ཞབས་ཀྱུ་འུ། འ་འགྲེང་བུ་འེ། འ་ན་རོ་འོ། ཡ་གི་གུ་ཡི། ཡ་ཞབས་ཀྱུ་ཡུ། ཡ་འགྲེང་བུ་ཡེ། ཡ་ན་རོ་ཡོ། ར་གི་གུ་རི། ར་ཞབས་ཀྱུ་རུ། ར་འགྲེང་བུ་རེ། ར་ན་རོ་རོ། ལ་གི་གུ་ལི། ལ་ཞབས་ཀྱུ་ལུ། ལ་འགྲེང་བུ་ལེ། ལ་ན་རོ་ལོ། ཤ་གི་གུ་ཤི། ཤ་ཞབས་ཀྱུ་ཤུ། ཤ་འགྲེང་བུ་ཤེ། ཤ་ན་རོ་ཤོ། ས་གི་གུ་སི། ས་ཞབས་ཀྱུ་སུ། ས་འགྲེང་བུ་སེ། ས་ན་རོ་སོ། ཧ་གི་གུ་ཧི། ཧ་ཞབས་ཀྱུ་ཧུ། ཧ་འགྲེང་བུ་ཧེ། ཧ་ན་རོ་ཧོ། ཨ་གི་གུ་ཨི། ཨ་ཞབས་ཀྱུ་ཨུ། ཨ་འགྲེང་བུ་ཨེ། ཨ་ན་རོ་ཨོ། ཧོ་ལེ་ད་འདི་ས་མ་འདི་ཧོ་ལེ་དབྱངས་བཞི་སྦྱར་སེམས་ར་ཕེ་ཏེ་ཧོ་ལེ་དྲ་ཀྱོ་ཨིན་པ། ཧོ་ལེ་དབྱངས་བཞི་སྦྱར་སེམས་ར་དྲ་ཟིན་ཏེ་ཧོ་ལེ་འདི་སྟིང་ལ་ཧོ་རང་གི་ཚིག་གི་དོན་དག་འདི་ལོབ་གོ་ཨིན་པ། ཚིག་གི་དོན་དག་འདི་མ་ཟིན་མ་ཟིན་ད་ཧོ་རང་གི་ད་ཀ་འདི་མེ་ཞོ་ན་ལེ། ཧོ་ལེ་འདི་ལ་ཀ་ཞབས་ཀྱུ་ཀུ། ཨོ་ལེ་ཤ་ཞབས་ཀྱུ་ཤུ། ཀུ་ཤུ་མ་འདི་གི་ཨོ་ལ་ད་ཧོ་རང་གི་ལེ་མན་ཚིག་ཡ་ཅི་ཡ་སྦྱར་མེ་ཁོ་ན་ལེ། དབྱངས་གཅིག་པུ་སྦྱར་སེམས་ར་ཕེ་ཏེ་ཨོ་ལ་ཚིག་གི་དོན་དག་འདི་སྟེང་ཨིན་པ། ཨོ་ལེ་འདི་ཧོ་རང་གི་ན་རེ་སེམས་ལ་བཞག་སེམས་ཕེ་ཏེ་ལོབ་སེ་མ་ན་པ་ཏམ་ཇོ་འདི་མོ་ན་ལེ། ཨོ་ལེ་ཀུ་ཤུ་མ་གི་དོན་དག་འདི་ཅི་ཨིན་སེ་མ་ན། Apple། ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ apple མ་ཨིན། ད་ཧོ་རང་གི་ཡུལ་མོ་ལ་མི་མང་པོ་གི་ཤའུ་ཤའུ་མ་ན་ལེ། ཤའུ་མ་འདི་ནི་ཧོ་རང་ནེ་པ་ལི་གི་ཚིག་གི་ངེ། ཨོ་ལེ་ད་ཧོ་རང་གི་བོད་པའི་གི་ཚིག་ལ་མ་སེ་མ་ན་ཀུ་ཤུ་མ་ན་ལེ། ཀུ་ཤུ། ཧོ་ལེ་འདི་སྟིང་ལ་ཅི་ཡ་སེ་མ་ན་ང་ཞབས་ཀྱུ་ངུ་མ་བ། ང་ཞབས་ཀྱུ་ངུ་མ་འདི་ཅི་ཡ་སེ་མ་ན་ད་ཧོ་རང་སེམས་ནེ་ཏེ་ངུ་ཨིན། སེམས་པ་སྐྱོ་ཏེ་ངུ་ཨིན། ཨོ་ལེ་ཨ་བ་མ་ཡི་བཀའ་བཀྱོན་གནང་སྟེ་ངུ་ཨིན། ཨོ་ལེ་ད་ངུ་གི་དོན་དག་ལ་མང་པོ་རང་ཡོད་པ། ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ཅི་མ་སེ་མ་ན་ cry ན་ལེ། ད་ངུ། ང་ཞབས་ཀྱུ་ངུ་མ་འདི་ཧོ་རང་གི་སེམས་པ་སྐྱོ་ཏེ་ངུ་ན་ལེ། མིག་ཆུ་ཡ་འཐོན་ཏེ་ངུ་ཨིན། འདི་ཨིན་པ་ངུ་མ་འདི། ཨོ་ལེ་འདི་སྟིང་ལ་ཅི་ཡ་སེ་མ་ན་ང་ན་རོ་ངོ་མ་བ། ངོ་མ་འདི་ཅི་ཨིན་སེ་མ་ན་གདོང་པ་ན་ལེ། ཨིང་ལིཤ་གཏམ་འདི་ face མ་ཨིན། ད་ཧོ་རང་གི་གདོང་པ་མ་བ། གདོང་པ་མ་འདི་ཡང་ཧོ་རང་ངོ་དང་གདོང་པ་མ་འདི་ཨོ་ལེ་དོན་དག་གཅིག་རང་ཨིན་ན་ལེ། ད་ཧོ་རང་ཡུལ་མོ་གི་གཏམ་ལ་ཏོ་གདོང་པ་མ་ཨིན། ཨོ་ལེ་དེ་པ་རང་འདི་ལེ་མོ་ཚིག་མང་པོ་ཅང་ལོབ་ཏུ་འགྲོམ་བེ་ལེ། ང་ན་རོ་ངོ་མ་དེ་གདོང་པ་ལ་མ་ན་ལེ། འོ་དེ་སྟིང་དེ་ལ་ཅ་གི་གུ་ཅི་མ་བ། ཅ་གི་གུ་ཅི་མ་དེ་ཅི་མ་དེ་ཅི་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ what མ་ན་ལེ། ཅི་མ་ཅི་མ་ཀྱོ་མ་ཅི་ཨིན་པ་མ་བ་ལེ། འོ་དྲི་བ་བཏང་ངེ་ན་ལེ། འོ་དེ་ཨིན་པ། འོ་ལེ་ཅི་ཨིན་པ་མ་དེ་འོ་ལེ་ད་འོ་རང་གི་དོ་རོང་དེ་ཅི་མ་དེ་དོ་རོང་ཆོས་གི་ཚིག་ནང་ལ་ཡོད་པ། ད་བོད་པ་གཏམ་གི་ནི་ག་རེ་མ་མེ། དོ་རོང་དེ་ནི་མོ་ག་རེ་མ་དེ་འོ་རང་གི་གཏམ་མ་རྒྱུ་གི་ཚིག་མིན་པ་དོ་རོང་ཆོས་ཚིག་ནང་ལ་མི་ཡོང་ངེ་ན་ལེ། འོ་རང་གི་གཏམ་ཡ་དོ་རོང་ཆོས་ཚིག་ནང་ལ་མང་པོ་ཡོད་པ། འོ་ལེ་དེ་སྟིང་ལ་ཅི་ཡོད་སི་མ་ན་ཆ་ཞབས་ཀྱུ་ཆུ་མ་ན་ལེ། ད་ཆ་ཞབས་ཀྱུ་ཆུ་མ་དེ་ནི་ད་འོ་རང་གི་ནམ་མ་ན་ཆུ་མེ་ན་ནི་དེ་ར་མི་ཐུབ་ན་ལེ། ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ཅི་མ་སི་མ་ན་ water མ་ན་ལེ། Water། ད་ཆུ་མ་དེ་ནི་འོ་རང་སུ་ཨིན་ན་ཐུང་གོ་ཨེ། མི་ཨིན་ན་ཐུང་གོ་ཨེ། བ་ལང་ཨིན་ན་ཐུང་གོ་ཨེ། སུ་དང་སུ་ཨིན་ན་ཆུ་མེ་ན་ནི་འོ་རང་དེ་ར་མི་ཁུ་ན་ལེ། འོ་ལེ་ཆུ་མ་དེ་དོན་དག་དེ་ཆ་ཞབས་ཀྱུ་ཆུ་མ་དེ་ཨ་ནི་ཆུ་ན་ལེ། འོ་ལེ་དེ་སྟིང་དེ་ལ་ཅི་ཡོད་སི་མ་ན་ཆ་འགྲེང་བུ་ཆེ་མ་ན། ཆ་འགྲེང་བུ་ཆེ་མ་དེ་ཅི་ཡོད་སི་མ་ན་འོ་རང་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ huge མ་ big མ་ན་ཆེན་པོ་ན་ལེ། འོ་ལེ་ཚིག་དེ་ཕར་དུས་འགྲོ་མ་ལེ་ཆེ་མ་དེ་འོ་ལེ་ཆེན་པོ་ཡིན་ན་ལེ། ནམ་ལེ། འོ་ལེ་ནམ་ནམ་ལ་འོ་རང་གི་ཚིག་ནང་ལ་ཆེ་མེ་དེ་འོང་ངེ། དེ་ལེ་མོ་མ་ཡི་དོན་དག་དེ་ཆེན་པོ་མ་ཡི་དོན་དག་ཡིན་པ། ཆ་འགྲེང་བུ་ཆེ་མ་དེ་ཆེན་པོ། མི་ཆེན་པོ། བ་ལང་ཆེན་པོ། ར་ཆེན་པོ་མེ་དེ་འོང་ལེ། འོ་དེ་དེ་ཆེ་མེ་དེ་འོང་ལེ། ཚིག་བསྡུས་རྒྱུ་ལེ་མོ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ཆ་ན་རོ་ཆོ་ག་ཆོ་ག་མ་བ་ལེ། ཆོ་ག་མ་དེ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ ritual མ་ན་ ritual། འོ་ལེ་ད་དེ་ཆོ་ག་མ་དེ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་འོ་རང་གི་ཚོགས་པ་ཚོགས་ཡེ་ལེ། ད་དགོན་པ་ནང་ལ་འོ་རང་གི་ཚོགས་པ་ཚོགས་ཡེ། འོ་ལེ་ཚོགས་པ་མང་པོ་ཚོགས་ན་ལེ། ད་འོ་རང་དེ་ནེ་པ་ལི་སྐད་དང་འོ་ལེ་ཧིན་དི་གི་སྐད་ལ་འོ་ལེ་པུ་ཛ་མ་འོ་ལེ་པུ་ཛ། པུ་ཛ་མ་དེ་ནི་ད་འོ་རང་སཾསྐྲྀཏ་གི་ཚིག་ནི་མོ་ཡིན་པ། ད་འོ་རང་བོད་པ་གི་ཚོགས་དེ་ལ་ཚོགས་པ་མ་ཚོགས་པ། འོ་དེ་ལ་ཆོ་ག་མ་ན་ལེ་ཆོ་ག་ད་འོ་རང་གི་དེ་ནང་ལ་སྒྲོལ་མ་གི་ཚོགས་པ་ཚོགས་ཡེ། འོ་ལེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཚོགས་པ་ཚོགས་ཡེ། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཚོགས་པ་ཚོགས་ཡེ། འོ་ལེ་དེ་ལེ་མོ་མང་པོ་འོ་རང་དགོན་པ་ནང་ལ་ཅིག་ཆེ་དྲགས་ན་ལེ། འོ་དེ་ལེ་མོ་ལ་ཆོ་ག་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་དེ་ལ་ཇ་ན་རོ་ཇོ། ཇ་ན་རོ་ཇོ། ཇོ་ཇོ་མ་འོ་བ། ད་འོ་རང་གི་ཇོ་ཇོ་མ་དེ་ནི་ཨ་ད་ན་ལེ། ཨ་ད། ད་ཨ་ད་ལ་ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ older than you, for male མ་ན། ད་ཇོ་ཇོ་མ་ནི་ད་འོ་རང་ང་ལས་ཡང་ལོ་ཆེན་པོ་དེ་ལ་ཇོ་ཇོ་མ་ན་ལོ། ལོ་ཕེ་མ་དེ་ལ་ཡང་ནོ་མ་ན་ལེ། འོ་རང་ཡུལ་གྱི་གཏམ་ནི་ནི། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཅི་ཟེར་མ་ན་ཉ་གི་གུ་ཉི་མ། ཉི་མ་མ་འོ་ད། ད་ཉི་མ་མ་དེ་ནི་ད་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་ཉི་མ་ཤར་གོ་ཡེ། འོ་ལེ་ཉི་མ་ནུབ་གོ་ཡེ། འོ་ཡེ། འོ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་དེ་ལ་ sun མ་ན་ལེ། ཉི་མ་མ་དེ་ནི་ད་འོ་རང་གི་སུ་ཡིན་ན་ངོ་ཤེས་ཡིན་པ། འོ་ལེ་དེ་གི་དོན་དག་དེ་ནི་ཉ་གི་གུ་ཉི་མ། ཉི་མ་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཉ་ན་རོ་ཉོ་མ་ན། ཉ་ན་རོ་ཉོ་མ་དེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ buy ན་ལེ། Buy། ད་ཉོ་མ་ན་ཅི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་གི་ཉ་ན་རོ་ཉོ་མ་དེ་འོ་རང་གི་ཚྭ་ཉོ་ཡེ། མར་ཉོ་ཡེ། མར་ཙ་ཉོ་ཡེ། འོ་ལེ་ད་རྫ་མར་ཉོ་གོ་ན་ལེ། མི་ཉོ་ན་ནི་འོ་རང་ཞིང་ལ་བཏབ་གོ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་འདི་ལ་འབྲས་བུ་བརྟེན་ཏེ་ཉོ་དུ་ལེ། འོ་རང་ཕར་ཤི་ལི་མོ་དང་ག་ཝིན་ལི་མོ་དང་འོ་ལེ་ཊོ་མེ་ཊོ་ད་རྫ་མར་ཉོ་གོ་དུ་ལེ། འོ་འདི་ལ་ཉོ་མ་ཡིན་པ་དོན་དག་དེ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཐ་ན་རོ་ཐོ་ན་ལེ། ཐ་ན་རོ་ཐོ་མ་དེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ list ན་ལེ། List མ་དེ། ད་ཐོ་མ་དེ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ན་མེ་ཞོ་ན་འོ་རང་ད་བ་ཟར་ལི་མོ་འགྲོ་གོ་ཡིན་ན་འོ་ལེ་ད་ཅི་ཅི་ཉོ་གོ་དུ། འོ་ལེ་སབ་ཇི་ཅི་ཅི་ཉོ་གོ་དུ། འོ་ལེ་འདི་ལ་སྟེང་བཞག་དེ་ལེ་འདི་ལ་བྲིས་ཏེ་མི་འདུག་འོ་འདི་ལི་མོ་བེ་དེ་ས་མན་གྱི་མིང་ཡ་རྫ་མ་བྲིས་ཏེ་ཁྱེར་ཏེ་འགྲོ་ན་ལེ། འདི་ལི་མོ་བྲིས་ཏེ་མེ་ཁྱེར་ན་ནི་དྲན་པ་བརྗེད་འགྲོ་ཡེ། འོ་ལེ་ཅི་ཅི་ཡིན་པ། འོ་ལེ་འདི་ལི་མོ་མིན་པ་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་འོ་ལེ་བག་མ་བེ་ཁེན་བེ་ལེ་འོ་ལེ་ཡ་མི་ཡ་སུ་སུ་ཕ་ལན་མི་ཡ་སུ་སུ་འོང་སིན་དུ། འོ་ལེ་སུ་སུ་འོང་མིན་དུ། འོ་ལེ་རྫ་མ་རང་འོ་རང་གི་མིང་ཡ་བྲིས་ཏེ་བཞག་འོ་ལེ། འོ་ལེ་འདི་ཕ་ལན་མི་འོང་སིན་དུ་མེ་དེ་འོ་རང་གི་མིང་འདི་ལོ་དྲག་འོ་ལེ། འོ་འདི་ལ་ཐོ་རང་ན་ལེ། འོ་རང་ཐོ་རྫ་མ་རང་བྲིས་ཏེ་བཞག་འོ་ལེ་འོ་རང་། འོ་འདི་ལི་མོ་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་འོ་ལེ་ད་ཅི་དང་ཅི་བེ་ཟེར་མ་ན་རྫ་མ་རང་འོ་ལེ་ཐོ་ལི་མིང་ཡ་བྲིས་ཏེ་བཞག་འོ་འདི་ལ་ཐོ་མ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ན་ཞབས་ཀྱུ་ནུ་མ། ནུ་མ་མ་བ། ནུ་མ་མ་དེ་ཅི་ཟེར་མ་ན་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ breast ན་ལེ། Breast། ནུ་མ་མ་དེ། ད་འོ་རང་གི་ནུ་མ་མ་དེ་འོ་ལེ་ད་བུམ་བེ་ཛ་ལ་འོང་ལེ། འོ་དེ་ནུ་མ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ན་འགྲེང་བུ་ནེ། ཙ་ན་རོ་ཙོ། ནེ་ཙོ་མ་བ། ནེ་ཙོ་མ་དེ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་འོ་ལེ་བྱི་བི། ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ parrot མ་ན་ལེ། Parrot། ནེ་ཙོ། ད་ནེ་ཙོ་མ་འདི་ནི་འོ་རང་གི་ཕར་གཏམ་ཅིག་མ་ན་ཁོ་ཡ་གཏམ་ཅིག་མ་འོ་བ། ཨའུ་ནེ་ཙོ་མ་འོ་བ། ད་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་མ་ན་ཁོ་ཡ་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་མ་འོ་བ། དོན་དག་ནི་ངོ་མེ་ཤེས་ཡིན་ན་འོ་རང་གི་མ་གྱུ་ལི་མོ་ར་མ་འོ་ན་ལེ། འདི་ལ་ནེ་ཙོ་མ་འདི་བྱི་བི་ཡིན་པ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ཕ་ན་རོ་ཕོ་མ་འོ་བ། ཕ་ན་རོ་ཕོ་མ་འདི་འོ་ལེ་ཁྱོ་བ་བེ་ཛ་ལ་ཕོ་མ་ན་ལེ། ཚིག་འདི་བཞག་ཀྱོ། ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ male མ་ན་ལེ། ཕོ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་བ་ཞབས་ཀྱུ་བུ་མ་འདི་ཅི་ཟེར་མ་ན་འོ་ལེ་བུ་མ་འདི་འོ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ boy མ་འོ་བ། འོ་ལེ་བེ་ཛ་བི་རུ་ཡ་ལ་བུ་མ་ན་ལེ། བུ། ཁྱེད་ལ་བུ་ག་ཟེ་བ་མ་འོ་ད་ང་ལ་བུ་གསུམ་ཡོད་མ་ལེ་མོ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་བ་ཞབས་ཀྱུ་བུ་མ་ན་རོ་མོ། བུ་མོ་མ་འོ་བ། བུ་མོ། བུ་མོ་མ་འདི་ཨ་ནི་བུམ་བེ་ཛ་ལ་བུ་མོ་མ་ན་ལེ། ཕི་མ་ཡ་ལ། ཁྱེད་ལ་བུ་མོ་ག་ཟེ་བ་མ་ན། ང་ལ་བུ་མོ་ལྔ་ཡོད་མ་ན། ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ girl མ་ན་ལེ། བུ་མོ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་མ་གི་གུ་མི་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་མ་གི་གུ་མི་མ་འདི་ཅི་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ན་ human ན་ལེ། Human། ད་ human མ་འདི་ད་འོ་རང་གི་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ན་ཅི་ཅི་ཡོད་པ་ན་སེམས་ཅན་ཡ་བ་ལང་ཡ་མང་པོ་ཡ་ལྷ་ཡི་མ་འོ་དུ་ལེ་ལྷ་ཡི་ཀེ་འོ་ལེ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་མ་འོ་ད་འོ་རང་མི་མ་འདི་འོ་རང་མི་ན་ལེ། འོ་རང་གི་ད་ཕར་གཏམ་མ་ན་ངོ་ཤེས་ཕར་ཚུར་ལེ་མི་ནག་པོ་དཀར་པོ་མང་པོ་རང་གི་ནི་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལ་འོ་འདི་ལ་མི་མ་ན་ལེ་མི། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་མ་འགྲེང་བུ་མེ་མ་འོ་བ། མ་འགྲེང་བུ་མེ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ fire མ་ན་ལེ། ད་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་མེ་མེད་ན་ནི་འོ་རང་ལྟོ་ཡོ་ཞེ་མི་ཡོང་ངེ། ཇ་ཀོལ་ཇ་མི་ཡོང་ངེ། འོ་ལེ་ཅི་ཡ་བེ་ཞེ་མི་ཡོང་ངེ་ལེ། ད་མེ་མ་འདི་ནི་བ་གཏམ་གལ་ཆེན་པོ་ན་ལེ། འོ་ལེ་མེ་ཡོད་ན་ནི་འཛམ་རང་བཟོ་ཞེ་ཡོང་ངེ། འོ་ལེ་འདི་ལ་ཨ་ལེ་མ་འགྲེང་བུ་མེ་མ་འོ་བ། ཨ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ཅི་ཟེར་མ་ན་རོ་མོ་མ་འོ་བ། མ་ན་རོ་མོ་མ་འདི་ཅི་ཟེར་བུ་མོ་བེ་ཟ་ལ་མོ་མ་ན་ལེ། ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ female མ་འོ་བ། ཏེ་འདི་ལ་མོ་མ་ན་ལེ། ཨ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ཅི་ཟེར་མ་ན་ཏེ་ཞ་ལ་འདི་བ་སུ་རིམ་པ་ཨ་ལེ་མ་ན་རོ་མོ་ཞ་མོ་མེ་ཏེ་ཨ་ལེ་དྲི་ཟེར་མ་ན་ཅི་ཟེར་མ་ན་རང་ཡུལ་ལ་ཡོང་བ་ལེ་ཞ་མོ། ཨ་ལེ་ཞ་མོ་འདི་ལ་ཨ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ hat མ་འོ་བ་ད་ hat། ཨ་ལེ་ཞ་མོ་མགོ་ལ་ཞ་མོ་གི་ངེ་ན་ལེ། འོ་འདི་ཞ་མོ་འདི་ཨིན་པ། ཞ་མོ། ཨ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ཅི་ཟེར་མ་ན་ཞ་གི་གུ་ཞི་མ་གི་གུ་མི་ཞི་མི་མ་འོ་བ། ད་ཞི་མི་མ་འདི་ཅི་ཟེར་མ་ན་འོ་རང་གི་མ་འོ་ད་གུ་རི་མ་འོ་ད་ལེ་གུ་རི། ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ cat མ་ན་ལེ། ཨ་ལེ་ཞི་མི་མ་འདི་ཨ་ལེ་ད་གུ་རི་ཨིན་པ། གུ་རི། ཨ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ཞ་ན་རོ་ཞོ་མ་འོ་བ། ཞ་ན་རོ་ཞོ་མ་འདི་ནི་ད་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་འོ་མ་ཀོལ་ཟིན་པར་ཕེ་ཏེ་འོ་མ་ཉལ་ཏེ་ཨ་ལེ་ཞོ་ལངས་ཏེ་ཨ་ལེ་འོ་རང་གི་ཐུ་ཞིམ་པོ་ཕེ་ཏེ་འཐུང་བ་ལེ། ཨ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ yogurt མ་འོ་བ། ཏེ་ཞོ་མ་ན་ལེ། ཞོ། ཨ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་འ་ན་རོ་འོ་མ་འོ་མ་མ་འོ་བ། འོ་མ་མ་འདི་ཅི་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་གི་འོ་མ་མ་འདི་ནི་འཛམ་མར་གྱི་ཧ་གོ་བ། འོ་རང་ཇ་ཀོལ་གི་མེ་ལེ་འོ་མ་ལུ་ཨིན། ཨ་ལེ་འོ་མ་ཡང་འཐུང་ཨིན། ཨ་ལེ་འོ་མ་ཀོལ་ཏེ་ཞོ་བཟོ་ཨིན། འོ་འདི་ལ་འོ་མ་མ་ན་ལེ། ཨ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ milk མ་འོ་བ། ཨ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ཅི་ཟེར་མ་ན་ར་གི་གུ་རི་མ་འོ་བ། ར་གི་གུ་རི་མ་འོ་བ། ད་འོ་རང་གི་ཡུལ་ཡ་ལ་ན་རི་མང་པོ་ཡོད་པ། ཨ་ལེ་རི་དང་རི་ཅི་ཏེ་འགྲོ་བ་ན་ལེ། འོ་འདི་ལ་རི་མ་ན་ལེ། ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ hill མ་འོ་བ། ད་འོ་རང་གི་ཡུལ་ཡ་ལ་རི་མང་པོ་རང་ཡོད་པ། ཨ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ར་ན་རོ་རོ་མ་འོ་བ། ར་ན་རོ་རོ་མ་འདི་ཅི་ཟེར་མ་ན་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ corpse མ་ན་ལེ། འོ་རང་ན་ལེ་མན་གྱི་ཚིག་ད་ dead body མ་ན་ལེ། ད་ཅི་ཟེར་མ་ན་འོ་རང་མི་ན་ད་དབུགས་ག་ཟེར་མ་ར་ཕེ་ཏེ་ཨ་ལེ་གཟུགས་པོ་དོ་ལི་མོ་ཆགས་ཟིན་ན་ལེ། འོ་འདི་ལ་རོ་མ་ན་ལེ། འོ་རང་ཡོལ་མོ་གི་གཏམ་ཡ་ཕུང་པོ་མ་འོ་ལེ། མི་ཤི་ཟིན་གྱི་གཟུགས་པོ་ལ་ཕུང་པོ་མ་ན་ལེ། འོ་ལ་རོ་མ་མ་འོ་བ། ཨ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ཅི་ཟེར་མ་ན་ལ་ན་རོ་ལོ་མ་འོ་བ། ལོ་མ་འདི་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ན་ age ན་ལེ། Age། ད་ལོ་མ་འདི་ནི་ད་འོ་རང་ལོ་ཆེན་པོ་དོང་ལེ་བེ་ཟ་ངེ་འོ་ལེ་བེ་ཟ་བེ་ཏེ་ལོ་ཆེ་རོ་ཆེ་རོ་བེ་ཏེ་འོ་ལེ་འོ་རང་གཟུགས་པོ་ཡ་འགྱུར་ཏེ་འགྲོ་ན་ལེ། ལོ་ག་ཟེ་ཆེན་པོ་འགྲོ་ན་དེ་ཟེ་རང་འོ་རང་གི་མཚན་རྟགས་ཡ་འགྱུར་ཏེ་འགྲོ་ཨིན། སྐྲ་ཡ་འགྱུར་ཏེ་འགྲོ་ཨིན། གདོང་པ་ཡ་འགྱུར་ཏེ་འགྲོ་ན་ལེ། ད་ལོ་ཆེན་པོ་ག་ཟེར་མ་ར་བེ་ཏེ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་འདི་ལ་ལ་ན་རོ་ལོ། ཐ་ན་རོ་ཐོ། ལོ་ཐོ་མ་འོ་བ། ལོ་ཐོ་མ་འདི་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ calendar མ་ན་ལེ། Calendar། ཨ་ལེ་ལོ་གྲངས་མ་རང་ཨ་ན་ལོ་ཐོ་སམ་པ་ཐེན་དེ་འོང་བ། ཨ་ལེ་འདི་ 2021 ལེ། ན་རེ་ནི་ 2022 ཨིན་པ། འོ་འདི་ལི་མོ་བེ་ཏེ་ཨ་ལེ་ལོ་ཐོ་སམ་པ་ཐེན་དེ་འོང་ང་ན་ལེ་ལོ་གྲངས་མ་རང་། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ཤ་གི་གུ་ཤི་མ་བ། ཤ་གི་གུ་ཤི་མ་དེ་འོ་ལེ་ད་ཚིག་དེ་གུ་ལུ་མ་ན་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ dead མ་དེ་འོ་ལེ་སུམ་པོ་མེན་པ། མི་ཤི་གྱོ་དེ་ལ་ཤི་མེན་ལེ་ཚིག་དེ་པ་ཨིན་པ། ཤི་ཟིན་གྱོ། འོ་དེ་ལ་ཤི་མ་བ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ཉ་གི་གུ་ཉི། ཤ་ཞབས་ཀྱུ་ཤུ། 20 མ་བ། 20 མ་དེ་ནི་འོ་ལེ་ཁལ་གཅིག་ན་ལེ་འོ་རང་ཡོལ་མོ་གི་གཏམ་གྱི་ཁལ་གཅིག། ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ 20 མ་བ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ས་ཞབས་ཀྱུ་སུ་མ་བ། ས་ཞབས་ཀྱུ་སུ་མ་དེ་ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་ who མ་ན་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི། ཁྱེད་སུ་ཨིན་པ་ངེ་ངོ་མི་ཤེས་འདུག། སུ་ཨིན་གི་ལེ་མ་བ་ལེ། Who are you མ་བ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ས་ན་རོ་སོ་མ་བ། ས་ན་རོ་སོ་མ་དེ་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ teeth མ་བ། ད་འོ་རང་དེ་ལྟོ་སམ་བེ་ལེ་སོ་མེད་ན་ནི་ས་ཞི་ལ་ཇི་བོ་རང་ཁྱེན་ད་ག་བོ་འོང་བ། འོ་ལེ་སོ་ཨིན་ན་ནི་ཏོ་རང་ལྟོ་ས་ཞི་ལ་ཇོ་དེ་མོ་ང་ན་ལེ། འོ་དེ་སོ་དེ་ཨིན་པ། ལགས་སོ། འོ་ལེ་དེ་རིང་དེ་འོ་ལེ་དབྱངས་བཞི་དེ་འོ་ལེ་གསལ་བྱེད་ 30 མཉམ་པོ་སྦྱར་ཟིན་པ་བེ་ཏེ་འོ་ལེ་གྲ་ཁྱོ་ཨིན་པ། འོ་ལེ་དེ་དང་མཉམ་པོ་བེ་ཏེ་འོ་ལེ་དོན་དག་ཡ་རེ་རེ་བེ་ཏེ་འོ་ལེ་ཚིག་གཉིས་གསུམ་ཡ་མང་པོ་བེ་ཏེ་འོ་ལེ་དོན་དག་ཡ་བ། འོ་ལེ་དེ་ལུ་མོ་གི་འོ་རང་དོན་དག་ཡ་འོ་རང་སེམས་ལ་ཡག་པོ་བཞག་གནང་དོ། འོ་ལེ་ད་དེ་ལས་མར་སློབ་སེ་སློབ་སེ་མར་སློབ་རུང་བེ་ལེ་འོ་རང་གི་ཚིག་མང་པོ་མང་པོ་ཤེས་དེ་འོང་ང་ན་ལེ། འོ་ལེ་ས་ན་རོ་སོ་མ་དེ་འོ་དེ་ལུ་མོ་རིམ་པ་རུ་དོན་དག་འོ་ལེ་དེ་ལུ་མོ་བེ་ཏེ་འོ་རང་སེམས་ལ་བཞག་ཁོ་ཟེར་མ་ན་དེའི་སྟེང་ལ་འོ་ལེ་དཔེ་ཆ་ཀློག་གོ་མེ་ལེ་འོ་རང་དོན་དག་ཤེས་བྱ་ལ་ཇི་བོ་རང་ཇོ་དེ་མོ་ང་ན་ལེ། ལགས་སོ། འོ་ལེ་དེ་རིང་དེ་ཟེ་ས་མ་ཨིན། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་འོ་ལེ་འོ་རང་ལེ་མེན་ཡ་ལོ་བོ་ངེ་མེ་ཞུ་ཡོད་ལ། ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།